Adukan te achik changa nin kin kun 13 jon, 15 jon kum. An sina, ia mut an thon jong jai hon. 14,000 kum. 14,000 taka ke 12,000, 14,000. Plane. Ani ko ben. Kevin na oi na te. Imo nang ite. Nong thei ti na. Aw, lak a aw. Mithiang hlimte in ani, ani hnena cheng ve tur i. Oh, motor a chal chula te. Achang iya man hel ting ma ku bai. So han. Hel ting. Machun anai hei a le hon. Aureng pui hei a le ning siala. Mudiki yang om. Mudiki a le kim no. Puan ne ya ureng pui hei. Machun koi ran roi tu hei a loi hong in sok ei la. Pastor in a koi ran roi, koi ran roi tu hei song song ha. Au mom mata ka. Microphone a teng zuk ta ku de. Lanchang lanchang microphone a teng hi ni mai. Mata. In honor, koi ran roi tu hei ha. Mata ka om om, inda pui ding dong suak itia, pastor, upa. Hi mati homa le hin tilroi pui no mahi mo nan lang chang.